Aweb'en alkyetz nkyqani' tzan akaj swa' ti'j awiqb'il. Ikx titza' nyolin te ponsb'il 10 te k'ulb'il yol twitz Paxil, kye otzqinb'il aj n-ok elet ti'j tzan tkaj swa' tuj tmulil tzan tqe joyo' a'e' ti'j xjal. Owitz'jik twitz Paxil b'ix qxjalil. Aj nya'tx nxteqenlan b'ix tiqb'il tuj jawsb'il. Aj oxnaq'tzan tib' tzan tel tniky' tuj jun jay xnaq'tzb'il, yolin, tz'ib'an b'ix qa totzqi' ti'j te k'ulb'il yol twitz B'a'aj. Tuj aq'ab' atqet aj man okyel tuj te k'ulb'il yol twitz Paxil. A'ich aj joyol, a'ich aj b'isul.